Nyngkong eh sñiaw e ka burom ka jingyaroh ka Blai, wa lyngba ka jingmaya ka jingkyrkhu yong o, wa da yoh i kam kani ka lad, ha ko chem kamni lyngba kani ka YouTube channel, bad leh ha ko yoh sñiaw ya ka ktien yong Blai. Chim leh ka kabu ha ko e khublei Youth Sunday ya phi, iwi pa iwi ki payu khynroo, ki manbei, ki manpa, bad leh ya waroh hi kiwa sñiaw ya kani ka jingslok na ka ktien yong Blai, ha ka pyrtuid wa thiang tam u nongpynim yong i Jisu Khrist. Ngait o ha kani ka tayaw, waroh chi tayaw da man ka tayaw ka jingkyrkhu cha phi cha nga, ha ko yoh sñiaw i chiboon ki jingslok na ka ktien yong Blai ha kani ka tayaw, waroh chi tayaw. Hana dem yoh i u lai cha ki yungmane yong i lane u celebrate ya kani ka Youth Week kam ha ki snem kiwa da dep. Tang kattæ leh sñiawnguh ya u Blai, wa dang yoh i u sñiaw, wa dang yoh i u celebrate lyngba ki online service ya kiwa da pynlai da ki balang kiwa phær wa phær. Ka phang ko wa u slok ha kani ka por toh, ko wa katkam ka theme hi ko da tip i waroh ko ong, ha ka pyrthai tang ymtoh yong ka pyrthai. Ha ka pyrthai tang ymtoh yong ka pyrthai. Ya ko pynchong nongrim katkam ka Gospel yong Yohanes, ka lynnong ko 17, ka dkhot ko 14. Ka Gospel yong Yohanes, ka lynnong ko 17, ka dkhot ko 14. Ngait o ha kani ka tayaw nadooh ka sngi Monday hi, da yoh sñiaw chi yoh sñiaw ya kani ka ktien, bad kamjooh leh da yoh u sñiaw ya ka jingslok halor kani ka phang. Tang kattæ leh ngait o ka ktien u Blai man ko ko bang ko thiang, bad ko tei ka jinglong mynsiem yong phi yong nga. Kamwa u Syiem David ha ka Salm ko 119, ka dkhot ko 103 da ong: Katno man ko thiang ka ktien yong mi, dang kam thiang ko ban ya ka ngap. Kamtæ ki paralok wa maya, ngait o phim em man thait phi ha ko ap bad sñiaw ka ktien yong Blai. Neibhah ka ktien yong Blai toh ko da pyrsad mynsiem da u Blai. Da peit i 2 Timothi 3 lynnong ka dkhot 16. Ka ktien yong Blai toh katæ ko da pyrsad mynsiem da u Blai. Bad leh ko hikai ko sneng lyngba ka ktien yong Blai chiboon yoh i. Bad waroh hi, wa tei ka jinglong mynsiem yong i phi yong nga toh du lyngba ka ktien yong o. Tang peit lang i na ka ktien yong Blai, na ka Gospel katkam Yohanes, ka lynnong ko 17. Ha kani ka lynnong ko 17, chem i kini toh ki jingduwai yong Jisu. Heini da em le bynta ki jingduwai u Jisu. Ka bynta wa nyngkong da duwai u neibynta ya lade. Ka bynta wa ar toh da duwai u neibynta ki synran yong o. Ka bynta kawa le toh da duwai u neibynta kitæ kiwa ngait waroh. Na kini ki le tylli ki bynta kiwa u Jisu duwai u, ka bynta kawa u puson i toh kani ka bynta kawa ar. Ha ko ya ka theme yong ka Youth Week bad Youth Sunday yong u snem 2020 da chem na kini. Ki dkhot kiwa u peit i toh nadooh ka dkhot wa 6 hadooh ka dkhot wa 19. Tang peit lang i nadooh ka dkhot wa 6 hadooh ka dkhot wa 19. Ya kini ki jingduwai u Jisu, da duwai u ha ka por kawa da jan bha ya o u chah kem u, bad leh ha kawa u yap u hajrong diengphna kam uto khon langbrot neibynta i pop yong phi yong nga. Kani toh ka por kawa da jan bha u pyndep noh u ya kata ka mission yong o ha kani ka pyrthai. Tæ hachwa u peit i na kini ki dkhot, kamwa da ong ka theme toh, ha ka pyrthai tang ymtoh yong ka pyrthai. Kawa chwa u sñiawthooh i kajak, hei toh ya kata ka pyrthai kawa u Jisu kdaw heini, iwa em ha ka pyrthai. Neibhah kini ki kyntien u klam u ki synran yong o, kiwa em ha ka pyrthai, tang man ki kitæ ymtoh ki yong ka pyrthai. Yow peit i ki kitæ ki ha pyrthai, hawa u Jisu ong u toh ki synran yong o ymtoh kitæ ki yong ka pyrthai. Ka chithi wa nyngkong Yohanes ka lynnong kawa 2, ka dkhot kawa 16 da ong: Ha ka pyrthai da em kata ka jingkwah brai yong ka doh, ka jingkwah brai yong ki khmat, bad ka jingsarong thala chaphang ka jingim. Kam kini em ki ha ka pyrthai. Bad kini toh ki bor yong bymman, ki bor yong ka jingdum, kiwa kah ya ka pyrthai, kiwa tap ya ka pyrthai. Kam kini da em ki ha ka pyrthai. Bad ka pyrthai kawa u Jisu kdaw heini toh katæ ka pyrthai ka hima jingdum, bad ka hima ka yong bymman. Ya kani ka theme kawa ong ha ka pyrthai tang ymtoh yong ka pyrthai, ha kawa pynchong nongrim katkam ka Gospel yong Yohanes, ka lynnong kawa 17 ka dkhot 14, kamwa da ong tæ tu. Kini toh ka jingduwai, lane ka jingyaklam hapyrdi U Blai u Khon bad U Blai u Kpa. Ya kini waroh da klam da U Blai u Khon ha U Blai u Kpa. Kamwa da tip i waroh toh U Blai wa chakri toh u le ha uwi. Tangwa kani ka jingklam heini toh ka jingklam yong kini, u Khon bad u Kpa. Na kini ki dkhot nadooh ka 6 hadooh ka 19, yow yu peit yu puson i kattu katni tylli ki mat kiwa u Jisu da pynsñiaw lane da kynthup u ha ka jingduwai yong o. Hei toh wei rukom man lane i rukom im ki synran kiwa em ha ka pyrthai, tangwa ki u Jisu ong u kim toh ki yong ka pyrthai. Ka mat kawa nyngkong, ki synran toh kitæ kiwa da e da U Blai ha u Jisu Khrist. Ha ka dkhot wa 6 da chem iwa u Jisu da ong u, da khana ya i pyrtuid yong me ha kitæ ki bru wa da e mi ya nga. Kini ki bru toh ki yong me tang da e mi ki ya nga. Sñiawthooh i toh U Blai u e u ya ki synran ha u Jisu Khrist, ha kawow pynspyrang ya katæ ka pyrtuid ka yong u, bad leh ha kawow pynyar ya ka hima ka yong u. Ka mat kawa ar wan, ki synran toh kitæ kiwa pdiang ya ka ktien ka yong U Blai. Kiwa pdiang ya ka ktien ka yong U Blai. Da puræ i nadooh ka dkhot wa 7 wa 8, kini ki synran yong u Jisu ki pdiang ki ya ka ktien yong U Blai, bad deiwa pdiang ki ya ka ktien yong U Blai, sñiawthooh bad tip khambha ki ya U Blai, bad tip ki leh ya ka jingthmu ka jingwan yong u Jisu Khrist, bad leh tip ki ya u Jisu Khrist da phah da U Blai u Kpa cha ka pyrthai, wow yap neibynta bad wow pyndep ya katæ ka mission ka yong u. Ka mat kawa le wan, ki synran toh ki paidlang yong U Blai u Khon bad U Blai u Kpa. Na kini ki dkhot yoo u Jisu da ong u, ym em duwai o neibynta katæ ka pyrthai, hynrei duwai neibynta kitu kiwa me da e mi ha nga, kiwa man ki yong me. Da ong chooh chooh u Jisu, ki yong nga man ki ki yong me, ki yong me man ki ki yong nga. Heini sñiawthooh i katæ ka jinglong kawi ka yong ki. Ha kawa u Jisu da ong u, ki yong u Jisu man ki yong U Blai, i yong U Blai man ki yong u Jisu. Bad kamjooh leh ki synran, kim em man heh ki kitæ ki synran yong u Jisu, man ki leh ki khon ki yong U Blai. Ka mat kawa soo wan, ki synran toh kitæ kiwa da sumar, da sukher ha ka pyrtuid wa khooid ka yong U Blai. Lada peit i heini nadooh ka dkhot kawa 13, hadooh ka dkhot 11, sorry, hadooh 13, chem i toh u Jisu da kynthup u ha ka jingduwai yong u chaphang katæ ka bynta kawa su e noh ya ki synran yong u, khnang yow pyndep u ya katæ ka jingkñia. Heini da ong u toh ka dang em u ha pyrthai, u da sumar u, da sukher u ya kitæ ki synran ki yong u. Tæ ka jingduwai yong u Jisu heini toh kawa U Blai u dang sumar u ya ki, u ri pynim u ya ki, bad kamjooh leh U Blai u pynman u ya ki kitæ kiwa tylli, neibhah ka dang em u Jisu ha pyrthai, ki man kiwa tylli hapoh ka jingyalam ka yong u, ki bood ki ya u. Kamtæ u Jisu ka jingkwah yong u toh manda lai u na pyrthai, ki synran yong u, e wow man ki kiwa tylli, ki em ki hapoh katæ ka jingsumar ka yong U Blai. Ka mat kawa san wan, ki synran toh kitæ kiwa choon da ka pyrthai. Lada puræ i nadooh ka dkhot wa 14, 15, 16, ki synran toh kitæ kiwa ngait ya ka ktien ka yong U Blai. Kamtæ ka pyrthai lane kitæ ki bor yong ka jingdum pynman wow choon ya ki, neibhah wa man ki kitæ kim toh ki yong ka pyrthai. Kamwa ha ka dkhot wa 15 yoo heitu ong u Jisu, ym em duwai o pynkynriah mi ki na ka pyrthai. Ka jingduwai u Jisu toh wow sumar u ya ki na kitæ ki bor yong u bymman, wow sumar u ya ki na kitæ, wow lait ki u hap ha kitæ ki jingpynchoi. Ha ka pyrthai u im sñiawthooh i toh chiboon ki jingpynchoi daw chah pynchoi. Neibhah lada peit i ha ka Gospel yong u Mathaios, ka lynnong kawa 4, ka dkhot nyngkong ter ter, heitu chem iwa kat ya u Jisu leh u dang chah pynchoi, tangwa u Jisu toh u man u 100 percent U Blai, bad leh u dap wa ka ktien, um em hap wa kitæ ki jingpynchoi. Kamtæ ki synran leh ka pyrthai choon ko ya ki, i bor yong u bymman ki choon ki ya ki, neibhah ka pyrthai ka maya kitæ yong ka hi. Ki synran wan kiwa leh ya ka mon yong U Blai, u Soitan thooh buit u kamnu pynhap ya ki na ka jingngeit ka yong ki, bad na katæ ka rukom im ka yong ki kawa chirup U Blai. Ka mat kawa ynru, ki synran toh kitæ kiwa da phah cha ka pyrthai, kiwa da phah cha ka pyrthai. Kamwa u Jisu da phah khnang cha ka pyrthai wow yap u neibynta yong ki bru waroh. Kamtæ, ya ki synran leh da phah da u Jisu cha ka pyrthai wow man ka jingkyrkhu. Bad ha kawa pynbna ya ka gospel, ha kawa u pynyoo cha ka pyrthai ya ka luti yong ka jingim. Kamtæ, u da phah u ya ki na kani ka daw, na kani ka jingthmu. Ka mat kawa ynñiaw wan, ki synran toh kitæ kiwa da pynkyntang da u Jisu Khrist, ka dkhot kawa 19. Na kani ka dkhot kawa 19, ong u Jisu na ka bynta yong ki synran, u da pynkyntang khnang u ya lade, khnang ya ki leh u pynkyntang da katæ ka jingskhiat. Ha dkhot kawa 17, ka jingduwai u Jisu toh yow pynkyntang ya ki da katæ ka jingskhiat, kiwa man ka ktien yong U Blai. Da wa pynkyntang ya ki da ka jingskhiat ka ktien yong U Blai, yow man ki kiwa tylli, kam ka jingduwai u Jisu dkhot kawa 11. Ka jingduwai u Jisu kwah u wow man ki ki synran yong u kiwa tylli, bad kamjooh da kawa pynkyntang ya ki da ka jingskhiat ka ktien yong u, wow man ki leh kitæ kiwa ye u yaleh pyrchah ya ki bor yong u bymman, kamwa u Jisu ong sumar ya ki, sumar ya ki, kam ka jingduwai u Jisu ong sumar ya ki na u bymman. Kamwa u Jisu leh u jop u ya ka jingpynchoi da ka ktien ka yong U Blai. Da kawa pynkyntang ya ki wow man skhiat ki kitæ ki synran, yow bood ya u Jisu, bad wow leh ya ka mon ka yong u. Kani toh ka rukom man yong ki synran, ka rukom im yong ki synran yong u Jisu Khrist. Ha kawa ki em ki ha ka pyrthai, tang kim toh de ki yong ka pyrthai, kawa u Jisu da kam kynti u ya ki wow man ki kitæ ki yong o. Tæ ki paralok wa maya, ha kini ki sngi katni, ki kitæ ki synran yong u Jisu Khrist. Ki synran yong u Jisu Khrist toh phi nga, kiwa pdiang ya o, kam u nongpynim yong i, kam u nongpynim wa chimet yong i. Neibhah tip i, im em de ka laad i da kawi lait na kani. Hawa pdiang ya u Jisu, kamut i leh wow man kitæ ki nongbood ki yong o. Tæ kam ki nongbood ki yong o, kynmoo i em i ha ka pyrthai, tangwa chisien wa da pdiang ya u Jisu, ymtoh de kitæ ki yong ka pyrthai. Ya i da kam kynti wa toh i ki yong u Blai. I toh kitæ kiwa u Blai da e sñiawbha u. Ha u Jisu Khrist, bad lyngba u Jisu Khrist, phi nga da yoh i ka jingpynim. Bad kamjooh leh, i, manda pdiang ya o, emkaam leh u pdiang i ya ka ktien ki yong o. Neibhah ka ktien yong o, ong ka ktien yong u Blai, man ko ka wait lam ar liang syrti, ha kawa u pynlip ya kitæ ki diñ, ki khnam wa meh diñ yong u bymman. Tæ emkaam u man i kitæ ki synran kiwa dap da ka ktien ki yong u Blai. Sa iwi leh i man i kitæ ki paitlang ki yong u Blai, u Kpa bad u Blai u Khon bad u Blai u Mynsiem Bakhuid, ha kani ka ya kawa i im i katni. Neibhah kamwa da tip i toh, i leh man i kam kitæ ki synran yong u Jisu Khrist, im em de ya u Jisu Khrist marmet, hynrei ka jingkwah yong u Jisu i wan wow man kitæ kiwa tylli. La hinu hinu bynta wa i em i kam ki synran ki yong o, bad leh i man ki synran ki yong o, bad man i leh kitæ ki khon ki yong u Blai. Bad kamjooh leh, da man i, i da em i hapoh ka jingsumar ka jingsukher ka yong u Blai. Neibhah ka jingduwai yong u Jisu toh wow sumar ya i, bad leh wow man i kitæ kiwa lai ha ka mon ki yong o. Ka jingkwah ka yong u Blai ya phi ya nga. Kynmoo, kam ki khon ki yong u Blai, ka pyrthai choon ko ya nga ya phi. Kam ka Gospel Yohanes da ong, katæ ka pyrthai ka maya ko yei yong ka hi, bad yei tæ iwa ymtoh yong ka, ka choon ko. Kamtæ ka pyrthai choon ko ya nga ya phi. Ki bor yong u bymman, u bymman thooh buit u ha kammon u pynchoi ya phi ya nga. Tangwa kynmoo, kam ki synran yong u Jisu Khrist, kam ki khon yong u Blai, ymtoh u hap ya ka jingpynchoi. Neibhah i da em i ya u Jisu Khrist uwa man nongjop hapoh yong phi yong nga. Bad leh, kynmoo, ka jingem yong phi yong nga ha pyrthai ymtoh ka jingjia ryngkhat, hynrei man ko, em ka plan kawa chalyndet kawa khroo. Neibhah kamwa da ong ya u Jisu da phah cha ka pyrthai, kamtæ ka jingem yong phi yong nga toh i wow man ka jingkyrkhu cha kiwi. Iwa da tip ya u Jisu Khrist, e wa ka jingim ka yong phi yong nga u klam ko bad u pynyoo ko cha kiwi wa i em i katæ ka jingpynim bad i em i ya utæ u nongpynim ha ka dohnud ka yong i. Bad i man i leh kitæ wa pynkyntang da u Jisu Khrist da ka jingsakhiat. Kamwa pdiang i ya o kam u nongpynim yong i, kamtæ da pynkyntang ya i. Bad leh kiwa emkaam toh u man i kitæ kiwa dap da ka ktien ki yong Blai. Khnang wa kinu kinu kiwa leh i u man kiwa seisoh. Bad la kinu kinu, neibhah ha ka pyrthai wa im, im lait i ka jingpynchoi, im lait i. Tangwa i wow man i kitæ kiwa jop ya ka jingpynchoi da ka ktien ki yong Blai. Ki para wa ngeit, e wa kani ka Youth Week, ka Youth Sunday yong u snem 2020, u pynkynmoo ya phi ya nga, han phi ya, ya nga dep thied da ka dor yong ka snam. Ya nga da kam kynti da u Jisu Khrist. Ka pyrthai ym em bor de ko. Ka pyrthai, la ka pyrthai choon ko ya nga, ngam phai dien o, hynrei nga u yai beh o cha ka thong. Katæ toh u man i kitæ ki synran kiwa sakhiat, kiwa pynyoo cha ka pyrthai toh i kitæ ki yong Blai. Im toh de kitæ ki yong ka pyrthai. Bad kamjooh leh kynmoo, im toh i ki yong ka pyrthai. Ka pyrthai man ko tang ka yung chong basa yong phi yong nga. Ka yung chong neh yong i toh chirup wa u Blai ha bneiñ. Katnu thiang hawa pyrkhat ya kani ki paralok wa maya. Ka jingem kawa chirup wa u Blai. Han biak yi ki katni yoi em por sñiaw kmen ya kani ka pyrthai. Yi yoi toh iwa man temporary ka jingkmen. Kiwa man temporary kini ki jingmiat dur yong ka pyrthai. Hynrei ka jingkmen toh kawa emlang phi chirup wa u Blai ha katæ ka khet bneiñ ki yong o. Ka jingkhut ya phi nga toh sñiawthooh chai wa toh i man kitæ ki yong Blai, i man ki khon yong Blai, i man kitæ ki synran yong u Jisu Khrist. Bad leh i em i ha ka pyrthai, ymtoh u kynum lang wa ka pyrthai, hynrei i em i ha ka pyrthai u man i ka jingchai cha kitæ kiwa dum. Bad leh u man i ka jingkyrkhu cha kitæ ki puyoh i ka jingkyrkhu yong Blai. U Blai neibynta ka burom yong o. Amen.